Yun, may sulod, mga padi, may sulod. Bunay san kanoos, mga padi, mga madi. Yan, silhigan ta para malinig an bubo trap ta. Yun, mga padi, mga madi, upodi naman ako niyo, mga padi, mga madi, kay reparuhon ta naman an bubo trap ta na pangkanoos. Masapin muna kita sa kamot para diri malanit pagbatak ta. Kay yata medyo masulog nan medyo makusog-kusog an hangin san amihan. Ini palan na intaonan ta san panganoos, gilid lang ini. Yadi lang ini sa tungod san Barangay JP Laurel, Bulan, Sorsogon. Makudaton batakon an panganoos, mga padi, mga madi, lalo na kun makusog an sulog nan makusog an hangin. An gamit ta palan didi na kawit, mao man gihapon, 5 kilos na tingga. Pag harani na sa bubo, may tortalinga man gihapon, isasabit ta sa duro san kawayan. Para magkusog man an hangin, magkusog man an sulog, diri kita iaawat. Hala ngani, yadi na an bubo trap ta, marereparo ta kun may sulod man na kanoos. Kun mahapot palan kamo, mga padi, mga madi, an paon lang sini, bunay san kanoos. May sulod, mga padi, may sulod. May sulod. Mayad ngani, kay may sulod man, mga padi, mga madi, makasuda naman kita sini sa bahaw. Pag irog sini na mahangin, mga padi, mga madi, an sound ta medyo nabasag dahil sa hangin. Tulo! Tulo na bilog ka sulod, mga padi, mga madi. Ya, sulod, mga padi, oh. Oh, tulo na bilog, mga padi. Oh, siram naman sini. Tulo na bilog. Yo. Ini palan na ipapaimod ko sa iyo, mga padi, mga madi, mao yun an bunay ninda, mao yun an ipapaon ta. Imbubutang ta lang sa ibabaw san rawgan san lubi. Yun, mga padi, mga madi, na imbubutang ko dun, rawgan yun san lubi, an uga. Pag naimod san kanoos an bunay ninda, narani sinda para dagdagan pa sin bunay. Dun na sinda mismo mabunay. Kaya kaipuhan, pirmi maputi na bunay an ibutang ta. Yan, silhigan ta, mga padi, mga madi, kay mas magayon an pirmi sisilhigan para pirmi malinig an bubo trap ta. Sisilhigan ta sa itaas, sisilhigan ta sa ibaba, sisilhigan ta sa gilid para pirmi malinig. Yan, pagkatapos nato masilhigan, isarado ta gihapon an agihan ninda. Yan, pagkatapos, ariya ta gihapon. Iariya ta gihapon, babalikan ta pakalipas sin saro ka adlaw, maski pwede man an duwa ka adlaw. Yun, hanggang didi na lang an sako video. Kun naruyagan niyo an sako video, pa-share man, mga padi, mga madi. Salamat! Yun, mga padi, mga madi, upodi naman ako niyo, mga padi, mga madi, kay reparuhon naman nato an mga sulod san mga bubo trap ta. Yun, daghan an sulod, mga padi, mga madi, halo-halo an nagsurlod, may kanasi, latab nan kasag. Kasag, latab, kanasi. Latab, kanasi, mga masiramon yadto sa kusido, mga padi, mga madi. Yadi pa, mga padi, mga madi, daghan pa sulod, may mga kasag, lawihan, tiaw. Iba-iba na klase na isda an nasurlod, mga padi, mga madi. Yun, an nagsurlod, mga padi, mga madi, may kasag, bungkang, or kalintugas. Yan, may sulay bagyo, mga padi, mga madi. Masiramon man ini, mga padi, mga madi. Huhubaan mo muna ini bago ta kaunon. May mga lawihan, mga padi, lawihan. Siram sini. Kanasi, mga, oh, nahulog pa. Kanasi, mga padi, mga madi. Masiramon yadto, mga padi, mga madi. Nahulog an kanasi, mga padi, mga madi. Tiaw. Yan, tiaw, mga padi ho. Masiramon man ini sa kusido, mga padi, mga madi. Nahulog naman an kanasi, palibasa, pasmado na an kamot ni padi. Yadi pa, mga padi, mga madi, may mga latab nan kanasi, siram sini. Yun, nagsurlod, mga padi, mga madi, latab. Kanasi. Lawihan. Inabot na kita, mga padi, mga madi, san kusog san sulog, nalutaw an bubo sa kusog san sulog. Mayad ngani kay maski makusog an sulog, may-on man sin sulod an bubo trap ta. Buriring, butiti. Mga kanasi gihapon, mga padi, mga madi. Oh, mga latab gihapon, mga padi, mga madi. Duwa-duwa. Latab nan kanasi an masulodon niyan, mga padi, mga madi. Kaya sigurado na naman sini an kusidohon ta, mga padi, mga madi. Ya, hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sako video, mga padi, mga madi. Kun naruyag kamo san mga video ko, mga padi, mga madi, pa-share man, mga padi, mga madi. Salamat.